Бурын-бурын заманда атай ман тетей яшапты. Олардынъ ялгыз унык кызы болады. Бир куьн ога кыймаслары келеди, орманга шайтанкулак пан елеклер йыйнамага барайык деп. «Атай, тетей, барайым тагы орманга елеклер йыйнамага?» «Бар, кызым, эне де кыймасларынънан айырылма, адасарсынъ». Келедилер орманга. Шайтанкулак пан елеклер йыйнай-йыйнай, Маша кыймасларыннан айырылады. Кышкырады, кышкырады, биревси де эситпейди. Кыймасларын излеп, кете-кете адасады. Калын орманнынъ арасында бир уьй коьреди. Эсикти кагады, бирев де сес бермейди. Эсик ийтегенлей ашылады. Кызалак киреди. «Ким мунда яшайды экен?» Онда уьйкен аюв яшайды. Ол уьйде йок болады. Кешке аюв келеди, кызды коьргенлей суьйинеди. «А, мен сени йибермеймен. Экевимиз бирге яшармыз. Мага ас асарсынъ». Кыз не этеегин билмейди. «Эгер кетсенъ, кайдан да табарман, ашарман оьзинъди». Маша кайтип кашаягын билмейди. Бир куьн кыз аювга тилейди. «Аюв, ай аюв, йибер тагы мени бир куьнге авылымга, атайга, тетейге писирип боьреклер элтейим». «Йок, ялгыз орманда адасарсынъ, мен оьзим элтермен». Маша суьйинеди. Писиреди боьреклер, уьйкен дорбага салады. Аювга айтады: «Мине кара, боьреклерди салдым. Элте меним атам ман тетемге. Йолда ашып карама, ашама. Мен баьри затты да коьрип тураякпан уьйкен терекке минип. Шыгып карашы, ямгыр явмай ма экен?» Аюв шыкканда, кызалак дорбага кирип, уьстине боьреклерди салады. Карайды аюв, дорба аьзир. Аркасына илип, алып кетеди. Юре-юре аюв арыйды. «Тыншаяйымшы, боьрек те ашайым». «Мен сени коьрип турман. Олтырма, боьреклерди ашама, элте атай ман тетейге». «Калай коьзи оьткир экен, кайдан-кайдан коьреди». Турып аюв тагы да юреди-юреди, тагы да арыйды. «Олтырып, кишкей ял алайым, боьректен де ашайым». «Мен сени коьрип турман, олтырма, ашама, элте атай ман тетейге». «Кайдан да коьреди, солай да бийик терекке минген болаяк». Келеди аюв авылга. Атай ман тетейдинъ уьйин табады, эсикке кагады. «Ашынъыз, мен сизге Машадан азыклар аькелдим». Бирден ийтлер шыгып, аювга карап атыладылар. Ийтлерден коркып, аюв дорбады таслап, кашып кетеди орманга карап. «Бу неткен дорба, не бар экен мунда?» Атай ашып дорбады карайды, Машады коьреди. Суьйинедилер, кызды суьедилер. «Калай акыллы кызымыз», деп завык этедилер. Онъып яшап каладылар.